Мүнөөдэр газаамнай гоё уларил тогтобо. Газаамнай түрүүшын бороон оробо. Хотымнай ажаһуугшад энээн тухай юун гэжэ һананаб? Түрүүшын бороон һайшаагдана гү гэжэ асууя. Мүнөөдэр түрүүшын бороон оробо, юун гэжэ һананабта энээн тухай? Ну, һайн лэ юм ааб даа. Юугээрээ һайн бэ? Ну, май соо ороһон бороон урдандаа юун гэдэг байгааб даа. Талха таряанда һайн гэдэг байгааб. Ну, зэ, мүнөө город соо ороно ха юм даа. Манай тэрээгүүр ороогүй лэ даа. Та хаанаһэмта? Ну, Сужада байдагбди. Тэндэ ороогүй лэ даа бороон. Гоё байна, газаа узалай хүйтэн, но тиимэшье һаа түрүүшын бороон ороһон байхадань гоё байна. Ехэ гоё. Хабарай уларилда ехэ гоё. Тиимэ нэмэри боложо үгэнэ, газарнай хатаад байна. Тиигээд бороон орожо байхада гоё юм ааб даа. Ну, природа есть природа, надо радоваться любой погоде. Ну, вам нравится? Нравится. Тем более сейчас трава пойдёт и листья пойдут. Это быстро пойдёт. Нормальный дождик прошёл, не ливень, ничего, освежилось маленько. Ой, яһала гоё, вовремя, но юумэнэй шиигтэй байхада һайн, пожар үгы. Ногоон ургаха, тиимэ гү, ногоон модомнай ногоорхо, тиимэ гү? Тиимэ даа. Ну, свежий воздух гэхэ юм гү даа, юун даа. Ну, райондо байһан бол, конечно. Хүлеэгээ гүт энэ бороо түрүүшын? Хүлеэгээ. Хүлеэгээ. Уларил харахада хүлеэгдэһэн байгаа. Үсэгэлдэр ехэ халуун үдэр байгаа, мүнөөдэр гоё һэрюухэн үдэр байна. Гоё гү, тиимэ гү? Ну, гоё үдэр лэ даа, но энэ жэл хүйтэн жэл гээшэб даа. Энэ сагта дулаан болоод байдаг байгаа үгы даа. А ямар үшөө уларилда дуратайбта? Би наранда дуратайб. Наранай гарахада тэнхээтэй байдагби ехэ, досоом һайн байдаг. Наратайшье үдэр гоё байдаг, бороотойшье үдэр гоё байха. Үсэгэлдэр гоё үдэр байгаа намда. Летом нравится. Зимой не сильно. Юундэ? Хүйтэн. Халтируухай для нашего возраста. Ну, тиимэ ехэ халуун бэшэ, нэгэ средний байхада аятай юм ааб даа. Дангаа халуун тоже нэгэ муушаг лэ. Ну, мне примерно такая же, примерно нравится, только вот маленько, чтоб небо яснее было. Ну, а так нормально. Үбэлдэ дуратай гүт? Үбэлдэ дуратай. Үбэлэйшье хүйтэн гоё байдаг, саг сагтаа. А үбэлдөө хүйтэндэ дуратай гүт? Үгы. Юундэ? Хүйтэн, 40 градус болоходонь газаа гарахаар бэшэ аргатай. Би үбэлэй хүнби. Үбэлэй хүнби, тиихэдээ ехэ халуунда дурагүй. Бүхы үбэл, хабар, намар, зун, бүгэдөөрөө лэ өөрын маягтай, бултадаа л һайн лэ даа.